Виригъ гьаммашаджаб джигайл авеке, чишевуд мысаджаб абалгъа адеш. Белир къияллы югбы гиваке, югунбы нехуд джад агвал гьаъа деш. Писынбы хашхинни, яIкъ къоIтевуд, гьикид улчӏай каран гьар къызахыме. Дуьнье вуд улеке гяткӏын, гехавуд, загьла гьар каран алджах хвастиме. Умуд йикӏе вухьи, хъира ваз хьинне, саджу контур вуд къедже гьар каран. Дерд гьабы авайкӏан, ахарни хьинен, муьгьуьббат къехилуд инсаныс гыран. Нахунна йикъера, нахунна миллет. Йикӏбы сакӏал хьы, ина асна гивъур. Гаф, суьгьбет, нахабес югун ихтилет. Къочи, худал хаджи гьасын гьавур.